I feel discouraged. Why should the shadows come? Why should my heart be lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, my constant friend is He. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For His eye is on the sparrow, and I know He watches me. Let not your heart be troubled. This tender word I hear, and resting on His goodness, I lose my doubts and fear. Though by the path He leadeth, but one step I may see. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For His eye is on the sparrow, and I know He watches me. Whenever I am tempted, whenever clouds arise, when songs give place to sighs, when hope within me dies, I draw the closer to Him. From care He sets me free. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For His eye is on the sparrow, and I know He watches me. Share. Khristawui mingli rāzangkahai saikorali, iwui shimkhur kala Puneli khalei Tangkhulnao saikorawui ringphā salam midalei. Matailāk eina Vareli ningshi, hikathā khamathā atam khami vang, Varewui naongarābingwui mangāli, Varewui tui share sākhavai atam samphang kachida Vareli ningkashi mingai. Matailāk eina church wui yaokahoma Reverend Victor Zimik, kala ali otsak ngarumda khalei nathum saikorana ilila mansaklāk kahaiya apam hi chikā khami vang Vareli ningkashi chungkha midalei. Laluishita saikorawui mayut eina leishiya yaokahoma Pastor Victor kala Ojā Ningrengam, Deacon Taurinkhui zanglaga, i hospital li leida leilaga, saikorawui mayut sāda rālaga, seihā rāsāsangmi, kala London rāngachonmi. Chennai li khalei kachungkha individual eina ngachonmi kahai nathum saikoralila iwui shimkhurwui ringkaphā ningkashi midalei. Teomeikha thāda, iwui treatment teokha thāda hāngngai, ithum treatment wui vang kharāna chaoda, thāda teomeikha thāda share sāngai, iwui vangla atam kasāngkha seihā sārāhaoda church, city li khaleiya church kachungkhana seihā sāmida aja ina ringphālāk eina nathumwui mangāli nganingshap hi Varewui lukhamashan mangā einana. 2022 zingkumli i hi makazāmana. Iwui ningli thāda khangashei thāda feel sāna iwui yāshong hi. Kha ili mangasheimana. Chieina iwui ngasotnao akha, iwui church secretary athili lungkui zanghaowa da, ngasheida hospital li vāi. Hospital li vā chieina lungkui zanga da, ari shaida lei chieina. Iwui ningli la, "Ait, iwui hila lungkui kathāna," kathāda, i sonography ya yang. Chieina result samphanglaga ana doctor pa china, "Lungkui mazangmana, kha nawui amathinli mass sākhalei da lei, scan sāhaolu," da hānga. Chieina iwui cousin doctor akha lei, ina ali report chi mi chieina, "Amei, amathinli mass maleipaimana. Chieina scan sāhaolu, cancer sāzālāka," da hānga. Chieina ina shimli unglaga ithumwui church wui sākrum da khalei akhali iwui report chi chithei chieina ana hili pamsā Doctor Yaongamphi Raikhan, ali iwui result chi mihao. Ana, "Pastor tālu, iwui FMC li hospital, Shipaiwui hospital chili ina katonga yangmira," da ana hāng chieina, "Ai, shim ungfura Christmas li, January li test yangnaosa," chieina mamayāthu. Tā chieina nali direct oncology li thānvā haina. Chieina ina yangkā chieina ana, "Pastor, na cancer kazāhaowa da onco li thānkhavā maningmana. Kha hili iwui ngasotnao doctor leida thānkhavāna," da hāng. Chieina chili vālaga athumna iwui report chi yang, iwui AFP report chi yanglaga scan sāda scan sālaga doctor china, "Iwui experience athishurda nawui hi tumor da leira da shitsanga, kha biopsy sāsa," da biopsy sālaga 2022 December wui 19 thang i hi liver cancer diagnose sāsa, tumor leihaira da. Chieina 23 zingkum hi FMC li, Command Camp Hospital li, Doctor Yaowui through eina surgery sāi. Pheisā shikila matāmana. Khalem eina iwui surgery sākhui. Laga chithāda sāvālaga, zingkum kachāng chikowui thili, iwui thāda regular check up khavai eina, athumna teonao mong haoda nawui hi relapse sāluihaowa da test sā chieina iwui hi relapse sāluikahaina. Chieina 2024 zingkum hi ari shairālaga masuitāthu. Chieina athumna transplant suggest sāthuihao. Chieina da chaka transplant changva masāngaimana, khangatei option leikha da Bombay li khalei Tata Memorial li kāyang. Chieina athumna TACE eina TARE sāpaira. Chemo kala trans-arterial radioembolization hi khanini sāpaira, na qualified sāi chieina. Da chaka chili sāsa. Da kateokha ngahān, aman kathāla ngahānla kateokha expensive sāda lei. Chieina Doctor Yaona Pune lila hiwui Doctor Rela Institute hi amathinwui mathāmeikap kaji hospital na jihaoda, chilila tāyanglāklu thāda second opinion khuilāksa da, i matāmara jina kha, namphu eina athumna ili ticket khuimila church na chihotākahaina, church wui thāna kazanglaga, ithum sotālaga. Matailāk eina chili Rokshi, Prevu, Pem kala Permewon, Miwun, athum pamsersā. Athumna katonga iwui check up sāki sāserlaga, doctor nala na TACE eina TARE sāpaira jihaowa. Chieina da chaka shimli shanglaga decide sāsa da church wui kathānabing katongkhalila ithum sangrumlaga athumna asā lāksa cholaga, Chennai li sākhavai sāsa da hāng. Kha ina ishi bava ini ungmachuklaga pheisā hi teokha hilina expensive sāmeihaoda, as lupā lakh khani kathum khangatei hiya ini maphungrarmara chieina Bombay li thāda sāhaosa da phaninglaga Rokli phone sāda, kha Rokna kashikha ina Apemli khararchan sāvāka da, ali khararchan sālaga, Pastor, hivāk tālu, hili option akha leida lei, athumwui ari hi lo kashi mi khanina kappai jimo. Chieina nawui case ngarai kachai akha, Ethiopian nao akha leida lei, ala qualified sāakha nani ari chi ngayarlaga kapakha, na 50% mang shanra ariwui aman chi chieina. As da chithākha phāhaira, khong khavāwui inconvenience kateokha leila chipa chiya, thāda compromise sāhaosa da hili tā jina. March wui 11 li i chemo ari TACE la TARE la khanini kap jina. Athumna khanini sākhali makappaimana ji. Kha athumwui radio intervention pa china kappaira khikha mathāmara da sākhali TARE la TACE la khanini chi chili kaplaga, akhama kathā chi discharge sāhaora kaji atamli bill pok chieina ariwui aman makhuimara, ariwui aman kasāngda. Ariwui aman makhuimara da bill rāsā ishi bavana. Ya, lamhāng akhali vālaga avaongai da hāng. Yong? Ithumna phaningsang, te hāngngaina, Varivarana chithāda ngasomi. Ina kazā kaphok eina, i ngasheilaga petli pizang ngashi makhuimana. Varivarana ili diagnose sāhāngsang. Chiwui process katonga chi Varivarana ngachonmilaga, i pheisāla matālākla, ina aja rāshungda yangkhui. Chieina ina Varivarana ili raikhami, Varivarana ili ningkhān khami. Chieina ina ishipāvawui eina Varivarana mayāmida ringngasakakha, shilāk kahai atam hila phāmeikap kaja mirin chili ringkaphā sāsa kaji hi iniwui seihā lāngsā chi. Ishipāvana hānga, rok Punewui eina zatda ruk kaja atamli athumwui tholabing zatpisa da sai, ishipāvana malung vāt china. Hili tākahaiwui thili, ara malung mavātluimana, Varivarana ashi hili chotda kahaina da ngashan sai. Rong, hili, ili matālāk eina phāmeikap kaji facilities milaga, treatment sāngasaka hili, Pem, Pamchon kala Miyonching, ashi ithum hospital chili ot sāhaoda, kala hili leida khalei church member saikorawui seihā kala nathumwui katom khami manga eina, i ringphālāk eina treatment sākhuiya kaji thāda hāngngai china. Chong, hāngngai aja, ngazin, ina Jobwui athang azar Shimronna pāshok kahai tuipam chili katonga makhuimara, khararchan chi phap tākhavai vangda verse 1 to 5 pāngasak china, kha matailāk eina verse 5 chili ina khuilaga teomeikha thāda share sāngai. Chili kapikahai matailāk eina, kala athumna morkasong kupkahaiwui thili Jobna athumli hokhuida thar ngasakmichinga, kala ana ngathorthakva ngakarthuilaga athumwui mashing athishurda rikkatā kachikat phakaphayā chikat mimi chi, kala Jobna inaomayara ngarāna morei sāhailaga athumwui ningli Vareli khonshiak kahaila leipai da hānga, Jobna chithāda sāchinga da hānga. Ina pāshok kahai tuipam hili Varivarali khangachee eina phāmeikap kaja mirin kharing kaji hili teomeikha thāda ngasunda share sāngai china. Phāmeikap kaja mirin akha kharing kaja atam chitharan, mi kachungkhana, lairik kathema mibing, thangmeilāk kahaiya mibing, athumna phāmeikap kaja mirin ringa chiakha, athumna ringpaira da phaning. Ot kahak kasālaga lan kachungkha khaleiya mibing china phāmeikap kaja mirin akha ringa chiakha, athumwuili mavātmada sinā lupā lanlapai, kala athumwui kharing kharak china phāmeikap kaja mirin akha ringa chiakha, athumnala ringpailapai da phaning. Kha kathemmangna phāmeikap kaja mirin ringa kaji mangavāmana. Kashānga mina phāmeikap kaja mirin ringa kaji mangavāmana. Ithum saikora phāmeikap kaja mirin akha kaji hiya ringpaisera. Ithum city hikathāli pamlaga phāmeikap kaja khaning mirin akha sāngasakngai ko. Lairik kathema mi, kashānga mi, zākhangai zālaga kapama mi, tongkhangaiya gari katong kashapa mi, pamkhangaiya shimli pam kashapa mi, chingri eina mokathui mi kachungkha lei. Otpamli vāthuihaiakha shimli mahānungkhangai mi kachungkha lei. Shimkhur mi mangahānkhangarok kachungkha lei. Laga athum chi mathemmala, themma. Mashāngmala, athum shānga. Kha chithālala phāmeikap kaja mirin chili athum maringmana. Athum maringmana. Jobwui mirin khayang atam chitharan chili, Job hiya khamashung khangaronga mina chi, kala kashānga mi akhana chi. Matailāk eina chili, ithumna verse 5 chili samkaphanga kajiya, Job hiya awui shimkhurli ana priest akha sālaga, sharva akha sālaga, ana ot sāya chiko. Shimkhur chili ana sharva akha sālaga, Job act as a family priest. Ana shim chili, shimkhur chili ana avāva akha kasā kaji hi, ana sharva akhawui otsin singkai. Job hiya Israelite nao maningmana, Jihudinao maningmana. Kha chithālala Varivarali khangacheeya mi akhana da hānga. Yong? Varivarali khangacheeya mi akhana. A hiya blameless jida. Raotui, shapshi tuili pāakha, Job was a blameless and upright da hānga. Ana khamashung khangaronga mi akha sāda ringa kaja atam chitharan, da chiakha a hi morei makhaleiya mila, perfect sālāk kahaiyala kaja atam chitharan, maningmana, maningmana. Kha a hiya kathākhala chiakha awui mirin, Job hi, awui mirinli tongda Varivarana ningkachāng chimang sāra da kaphaninga mina chi. Wholeheartedly wanted to please God. Yong, awui mirin hi Iya Varivarana ningyāng khaunga mirin, Varivarana ningkachānga mirin chi sāra kajiya mi akhana chiko. Job hi, chong. Chieina ana Varivarali khangacheewui vang, ana khayon ot makasāna chi. Varivarali khangacheewui vang, ana maningkachānga ot, khanguiya ot makasāna chi. Chong. Varivarali khangachee kaji atam chitharan hiya kaphāmang ngai jite. Varivarali khangachee kaji hiya kaphāmang ngai. Ithum naongarābingna khayon ot sāakha avāvali ngachee. Avāvali khangachee vang naongarāna khayon ot masāmana. Jobna Varivarali khangacheewui vang, ana khayon ot masāmana. Ana khamashung khangaronga mi akha sāda ringkashap hi Varivarali khangacheewui vangna. Varivarali khangacheewui vangna. Leikashiyabing, ithumwui mirin hi shilāka jite. Chong, ithumwui mirin hi shilāka. Psalmist na hānga, iwui atam napāngli lei. Ithumwui mirin leichui kathāna, awon kathāna, aja ngathor wonlaga zimikshoklaga ngazin rāzan ngahui kahai kathāna. Leichui kathāna, ngathorli leichui leilaga zimik kapshan kapror kahaiwui thili shimān kahaiya kathāna. Khipānakha i hi zingkum kasāngkha ringra mahāngrarmana. Nawui mirin hi, iwui mirin hi aruihon thotli certain masālākmana. Ithumwui ngasotnaobing, phasā mathālāk eina leida khaleibing, ya, samphangsa jilaga mawon sāthui kahai kachungkha lei. Ina achākum Goali atam kasāngkhawui thili samkaphang thot mayā khamrang. Cho, tao ungrāsālāklu. Na Guwahati ungakha iwui shimli ungzanglāklu. Ungra. Ini kasāngkhala masamphangthura samphanglāksa jilaga kashuirak eina kānthuiya. Khipāna hāngshapta? Ithumwui mirin. Iwui phasāli rākazāra da maphaninglākmana. Mina kharing thāda i ringa, mina kasā thāda ila sāi. Laga ili chithāda kashuirak eina rākazāra matheimana. Aja hili leida khalei ithumbingli khipāna thei, aramang ya stroke sāla hon thei. Khipāna thei, kashuirak eina na iwui khayon maleilāklala, i hi victim akha ngasāhaola hon thei, miwui khayon eina. Shokpaisera. Kha ringda khalei atam hi, shilāk kahai atam hi, na ili mathālāk eina shānkhuilaga kharinga mi akha sāngasakngai jiko. Life is short, make it count. Yang, life is short, enjoy every minute. Ithumli enjoy sāngasakngai. Varivarana khami atam hi, life is short, don't waste it. Yang, ithumli aremali mashimānngasakngaimana. Aman saklāk eina ringngasakngai. Varivarana samphangda khalei shilāk kahai atam hi, Varivarawui naongarā akha sālaga, Varivarali otram khangatha mi akha sālaga ringngasakngai. Varivarawui ningchāng kho, awui kakahao kho, chang, nawui vang, what does your best life look like? Nawui vangva phāmeikap kaji mirin chi kathākhala? Chang, hina jira do. Iramshong mibingli ngahān chiakha, hotel li chāmang pamlaga, kashok kazang ramwui, kashok kazang matuila kapam mi chi ringphāmeikap da phaningsālapai. Kaikhawui vangva, khongnaili yaothui vālaga, chang, miwui tantakwui khararchan thāda meisum khararchan sālaga pam china ringphāmeikap kaji mi akha ngasālapai. Aruihon khanuithotbingli ngahān chiakha, shimshung tithailaga mobile thāda 24 hours game ngareo pam china ringphāmeikap kaji awui mirinna da ngasāpai. Kaikhawui vangva mai naongarā, chinaongarā ngaso pamlaga, atam kasāngkhawui thili samphanglaga, khararchan sāhāngrum chi, ringphāmeikap kaji, phāmeikap kaji mirinna jilapai. Ngateilapai. Ina aja saikorali sansang khangai. Maram phangā eina, na avāva akha sālaga phāmeikap kaji mirin chiwui avāva akha sākha masākhala? Sāngasakngai ko. Ina kahaolāk kahai ko. Chang, avāva akha sāda khalei ithumbingna phāmeikap kaji avāva akha masākhala na? Ina phaninglaga Jobwui mirin khayang atam chitharan awui khararchan verse 5 chili kapikahai athishurda, phāmeikap kaji avāva akhana jira. Kashānga shimkhurna, naongarābing mashitlāk eina leida khalei chi avāvana tamkhami lāngsāpai. Naomayara ngarābing china azarva achonva ngarābing chili ngatak ngatāda hokhuilaga athum phāshak phāzā rumchinga jite. Chiwui thuikahaiwui thili, Jobna athum chili, ya, inaongarābingna phāshak phāzālaga, khayon tuila matuishok haipaishina, khayon otla sāhaisāpaishina, ning eina Varivaralila khonshi kahai leipaishina da, ana Varivarali phukaphayā kachikat sāchinga chi, Varivara pheomilu, naongarāna matheimada sāhaisākha. Ithum avāva sāda khaleibing pheakhana, naongarāwui vang chiyākha sakta phaningkhala? Tau? Lairik akha lei, good Christian, good husband, good father da. Mi kathumwui khararchan eina khuichina. John Wesley, chieina George Whitefield kala Jonathan Edward ashi kathumwui mirin athumna khuilaga kapikahai lairik. A good Christian, a good husband, and a good father. Aja city li leida khaleiya ithum avāva sāda khalei ithumbing, chieina hili pamlaga avāva akhawui role khuilaga leida khalei ithumbing, khanuithot kachungkhana yangkāda khaleiya khararnao sāda khaleibing, avāva akhawui figure sāda pamlaga, phāmeikap kaja mirin chili nana athumli ringchitheika maringchitheikhala kajipa hi ringchithei ngasakngailāka. Kahaolāka. Avāva khamathā avāva akha sālaga ringngasakngaiko. Khamathā avāva akha sālaga ringngasakngaiko. Bombay li ithum thangkha tharthei kazip sā, naoshinao kateonao akha, ara yaron phāhai. Ithum phazāda leilaga, ana jong ithumwui Pepsi wui akong chi singlaga, "Cheers, cheers, cheers," da katong khararnaobingli ithum pastor bingli sāvā jino. Chieina amei Samuel kong haida, chili bank manager sāda, "Boy, hili rālu. Nali khipāna tammi?" "Oi, ishāvā long kazin kachida, cheers, cheers sāchinga." Yang, tamkhui chida. Na ina avāva akha sālaga, avāva sālaga naongarābingwui lungli kayākha ringchitheikhala kajipa chi important sālāk. Ina nganuilakha wui khararchan phaningunglaga, ishiva Litanli pam, iva original Shokokna. Kachithāla ishi Litanli pam, ishāva ishāvārala Litanli lei. Chieina Litanwui lengfu pamli okthuihaoda, chiwui avāvabingwui kharing kharak chi ina theilaga, arui phaninglaga, ina phaningungching. Ya, avāva ngarāna naongarāli cham alo khangasak, kwathei alo khangasak, chirup alo khangasak, jong makhaninga naongarāli khangaso. Ya, naongarāwui eina ithum khamathā khi expect sāsi do? Jong, khi expect sāsi do? Ina hāngchingla, ithumwui thola, ina ngaso kasā ramnao khipākha maringthura. Varivarana lumashanmida imang ringda lei. Jong, kachiwui eina rā, avāva sāda khalei ithumbingna mathāda athumli mayangsangkhami atam chitharan chili, naongarābingwui eina ithum phāmeikap kaja mirinva na ina expect masāpaimana. Avā akha sālaga phāmeikap kaja avā akha sāda ringngasakngaiko. Varivarana avā sākhangasak chi Varivarana semkahaiya design na. Ithumna Genesis chapter 3 wui verse 20 chili pākha, jong, verse 20 chili pākha, avā hi, avā kaji hiya, jong, "The man called his wife name Eve because she was the mother of all living." Kharing khamiya chi avāna jida. Mirin khamiya kharing khami chi hi avāna chi. Laga chi khipāna design sā? Varivarana sā jida. Rimeikap kaja shanaopawui aming hi kharing khamiya, a life giver. Kharing khamiya avāna. Aja leida khalei ithum saikora kharing mida khalei khipāna mi? Varivarawui eina kharāna, kha ithumli phasā eina channel Varivarana shichinda khalei chi khipā? Avā ngarā sāda khalei ithumbingna. Laga ithumli phasāwui avā sākhavai vang mang mamimana. Varivarana ithumli khamiwui alung chili, Varivarana manglāwui, manglārinwui avā sākhavai vangla Varivarana miya jiko. Varivarana ithumli miya jiko, jong, Varivarana ithumli miya jiko. Ithum manglārinwui avā akha ngasāngasakngai. Nao chili manglārinwui lungli pharāngasaka kaji atam chitharan chili, ana kachikathā chānpao shālaga shitkasang darkar sai. Laga chiwui shitsang ngasakki kaji kachi eina rāra? Ithum avā ngarā sāda khalei, avā ngarā sāda khalei ithumbingwui responsibility kachungkha leiko. Ithumwui responsibility kachungkha leiko chi hāngngaiko. Paulna Timothyli kahāng, jong, ithumna Second Timothy wui chapter 3 chili pākha, Paulwuili khalei shitkasang, jong, "I am reminded of your sincere faith, a faith that dwells first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and now I am sure dwell in you as well." Awuili leida khalei shitkasang chi, kathara shitkasang chi, ning katonga shitkasang chi, ana kahāng, mashoilākla hi, nashāyi Lois kala nashāva Eunice wui eina kharāna. Laga chili matanghaimana, ithumna Azing chili chapter 3 wui chili pākatā atam chitharan chiliya, avā eina ayi, aniva china pao khamathā chimang hāshokhaila matanghaimana. Kha ana ringvākida khalei chili tamchitheilaga, Varivarawui tamtui tamchitheilaga, ali chiwui lungli rarkāngasaka jida. Chieina Paulna, nala aniwuili khalei thāda ringvākida khalei mirin hilila, chiwui shitkasang chi leilaga na ringvāra kaji ina shitsanga. Ina matailāk eina ithum city li pamda khalei hiwui kachotla thei. Mi akhamangna ot sālaga maringpaimana. Chieina preigahar ot sāda khalei mi kachungkha lei. Naongarābing khanini ot sāda homkhavai maleimanada day care li vāhailaga, ot eina ngayā chotlāk eina ungra nao chili ngakhuilaga, ngashun chiwui ot chotlāk eina sā nao chili makatheiwui miss kasāwui lungli, ithumna, avā avā ithumbingna tammiran sāmiran kachungkha miss sākahai lei naongarābingli. Kala hi kashap eina tangda ithumna naongarābingli tamkhami kaji hi darkar sālākko. Ithum ramnaobingna yangda khalei day care bingva khamathā kachungkha leida lei, athumli kachungkha tammilaga leida lei. Kha mayang kathā hili vākahai, ina atam akhali, city akhali pamlaga, athum mayangnaobingna khayang ngavai naongarā chi. Athumwui acham aram, athumwui otsak, athumna chili tamkakhui chi, ithumwui Vareshiwui lungli kannalāk kahai makaji kachungkha thei. Laga hi zakkashi hi avā avābingla realize sāpapamei, theikhuipapamei. Kha option makhaleiwui vang eina chithā thuikahaila kachungkha lei. Ithum city kathāli naongarā nganao kāki kaji hi kasak kachungkha leira. Kha avā avā sāda khalei ithumbingna phāmeikap kajiya avā akha sālaga, avā akha sālaga, ringsa kajipa hiya kahaolāk haoda hāngngailāk kajiko. Katamnao sāda khalei ithumbing, na katamnao sālaga phāmeikap kaji katamnao akha sā kha masā. Nana sāran, nawui phāmeikap kaji atam chi na kali invest sākhala jipa chiva phaning ngasakngailāko katamnao sāda khaleibingli. Ina Pune li pamda khalei katamnaobingli hāngchinga, khararchinga, maningmana. Nathum hili lairik rātamda khalei hi, nathumwui atam chi game khangareoli shimānkhavai vang maningmanasa. Avā avābingli marak khali malungvāta. Aman kapaiya phone hi game mangareopaimada aman kasak sak demand sālaga avā avāna lomi papamei. Lomi papamei. Laga athumwui mirin chili spend sālaga exam katharan khalei chi makathei kachungkha lei. Thangkhali 24 hours leida khalei chi, pung 8 pihaolu, 7, 8 pihaolu. Pung 6 hi college kavā kala khung kavāli na shichinhaolu. Pung 3 hi phakazā sākhamathā, rakhavai kathāli zathaolu. Pung 5 shikha hi social media li game khangareoli, Instagram lapai, Facebook lapai na shichinakha pung 2 taida khalei na kali khi invest sāhaora. Chithākha ithumna kachikathā katamnao expect sāsi do? Tao? Kachikathā katamnao expect sāsi do? Ara shimshongwui leida khalei mibing, ili thangkha phone sārai wo. Tangkhulnaobing competitive exam pass makasā hi city li khaleiya church bingna activities chungna khuikahaida katamnaobing lairik mapamda competitive exam akhala mashok chini chi. Mashungralasa. Tao? Maningmana. Na ina phāmeikap kaji atam chi nana invest sā kha masākhala. Katamnaobingli phaning ngasakngaichinga, ina hāngchinga, nashāva nashāva leilaga nathumli chiho kharā maningmako. Zākhangai mazāla, ngavaikhangai mangavaila, nathumwui vangda khuishoklaga, chihoda khalei kachāng kachida chihoda khalei chi aman saklāk eina khuilaga, nana tamki kaji zingkum, na graduate sāra kaji zingkum 3 manga, 11, 12 tamra kaji zingkum 2 manga. Mida khalei atam chi nana mathālāk eina singkhuilaga shichinakha, nawui mirinli na regret masālākmarako. Kha phāmeikap kaji atam chi ithum nawui katam kashurli, lairik kapāli invest sāngasakngaiko. Iwui team li zangda khaleibing, choir li zangda khaleibing lapai, khangateibing lapai, katamnaobing chungmei. Nathumna atam makashokramra, atam manage masāramra jiakha, tamda leilaga na church wui otram khangatha mazangki chila, i nathumli mashilākmara. Kha nawui leida khalei atam nana manage sālaga, sāmi choir li zanglaga, thangkhali pung 2 ya Saturday hila tamhaora. Pung 2 chi nana makashokramna jiakha mazanglu khikha mathāmara, Varivarānala thei. Kha nana atam manage masātheiakha nawui khayon ko. Kha nana atam manage sāshapda leikha, sātheida leikha, pung 2, hapta akhali pung chiyākha leida khalei chili, nana pung 2 khuishok haoki kajiya saknā kahai maleimara da phaninga. Nana atam manage sāshapakha. Chieina ithum atam hi mathālāk eina shichinlaga, shichinlaga khi sāngasakngaiko. Ithumwui mirinli kachikathāna nawui goal akha nana achieve sāki kaji atam chitharan, you have to eliminate many things. Ithum mirinli birthday lapai, picnic program lapai, khangateitei social activities lapai, kachungkha ithum avoid sāra. Nana kachikathā mi akha ngasāki, nawui goal akha ungshungki kaji atam chitharan chili, church li otram ngathada leida khalei ithumbing, Varivarāna khami opportunity na da khuilaga, phāmeikap kaji atam chi shichin ngasakngaiko. Ithum mirinli samphangshon machimre, Varivarāwui otram ngathakhavai. Kha samphangda khalei atam hi Varivarāna khamine da khuilaga, phāmeikap kaja nawui service chi church lila mingasakngai. Ithum hikathā apam hili okthuilaga, nana otram mangathang chonakha khipāna ngathara? Church hi iwuine machikha khipāna ithumli church li yangsangura? Ithum saikorawuine. Chieina samphangda khalei opportunity, nathum tang tangwui leaders bingla pai, psalmist team choir li zangda khaleibingla pai, khangatei tei department li khuida khaleibingla pai, Varivarā chili yangkalaga, Varivarā chili khangachee eina ngasoda, phāmeikap kaja service chi miakha, Chennai li khalei church, Tangkhul church hi phāmeikap kaja church akha ngasāre. Church hi phāmeikap kaja church akha ngasāki kaja atam chitharan, pastor hili evangelist leida khaleibingwui pāngli mang maleimane. Aja church li rākāda khalei, shirting eina leida khalei, ithum saikorawui responsibility ngaraichai, accountability ngaraichai. Na ina katongkhana phāmeikap kaja atam, ithumwui service khami atam chitharan chili, church hi phāmeikap kaja church akha ngasāre. Church akha ngasāre da hāngngai. Church akha ngasāre da hāngngai. Ithum ot sālaga leida khaleibing, Varivarāna khami talent ne, Varivarāna khami thangmetne, phāmeikap kaja ot kasānao akha sālaga ringngasakngaiko. City hikathā apam hili okthuilaga, chong? Paulna 1 Corinthians wui 23 li kahāng thāda, "All things are lawful for me, but not all things are helpful. All things are lawful for me, but not all things edify." Ot katonga sāpaisāre, phāser machimane, kannāser machimane. To, kannāser machimane. Ithum Varivarāli khangacheeya mi akha sālaga, to, Varivarāli khangacheeya mi akha sālaga, phāmeikap kajiya mi akha, phāmeikap kaja langkaphāya mi akha ngasāngasakngai, Vareshi akha sālaga. Shimshong mibingna matheimada matuipaphālala iwui ningli mazanglākmane. Khiwuivangkhala chi ina thei city li pamlaga ot sāda khaleibing kathāda pamlaga ot sālikhala chi. Mi khangateina cheilapai, makhaninga ot sāsāda matuilapai. Athum matheimane, mi paosāre. Rong, mi paosāre. Khongnai leida khalei, ramnao khongnai leida khalei, i phāmeiye chi runok jenda, naongarā kaikhana avali zakkashi tui, avāvali zakkashi tui kahāng lei. Mamashunglākmane. Phāmeikap kaja mi city li pamda khaleine. Tangkhulwui kathāna sāki kaji katonga city li pamda khaleine. Ithum avāvali nganaoda khalei katonga city li pamda khaleine. Ithum phāmeikap kaja mi akha ngasāngasakngai chiwuivang eina. Ot sālala, phāmeikap kajiya, nana sākatheiwui lung chili, nana zangpamkahai otpam chili, phāmeikap kaja mi akha ngasāngasakngai. Ithum hi marakhali, marakhali, ithum lansin vāthaoda, darkar sānaoda, compromise sākahaila leipaiko. Christina da inao i kharchana kapakhui. Ava single mother ne. Nao hi otram khamathā samphangngasakngai. Vareshiwui school li sangngasakngai. Kha awui $400 ana school li fee shānki kaji hi, shimwui maintenance yanglaga awui otpam china mangarinmada, hapta akhali zimiksho mati ana street dancer akha sālaga ngalāngphai chi. Dong, ina phaningunglaga, ithum mi kachungkha hi iwui saknā haoda, shimli apānao, azarvangarā, aktuivangarābingli tamkhuingasak khangaiwui vang eina, ina teomeikha iwui process kaphei hili yonhailala, iwui ends pa hi mashunghaira jiakha, iwui means pa hi thāda khi sāra khala da, ends justify the means. Iwui goal pa hi mashunghaira jiakha, chiwui process kateokha yonhailala, khi sāra khala da maphaningngasakngaimane. Phāmeikap kajiya Vareshi akha sālaga ot sāngasakngaiko. Any department li pamda khaleiya, government wui ot sālapai, any hospitality wui service li leilapai, corporate li zanglapai, phāmeikap kajiya ot kasā mi akha ngasāngasakngai. Nali samphangngasakda khalei chi Varivarāna khamine. Nawuili leida khalei talent Varivarāna khamine. Leida khalei lemmet Varivarāna khamine. Varivarāna khami opportunity ne, Chennai li rālaga ot rāsāngasakda khalei, Pune li rālaga ot rāsāngasakda khalei. Mi kachungkha rāngailaga masamphangra kachungkha lei. Varivarāna khamong mashokhami kachungkha lei. Ithumli khamong shomilaga city hili Varivarāna ringkhavai apong shomida leiakha, phāmeikap kajiya ot kasānao akha sālagala ringngasakngaiko. Church wui vangla sokhami ngasāre. Nawui vangla sokhami ngasāre. Shimkhurwui vangla sokhami ngasāre. Kala Varivarāna ningyāng khung chi chiko. Laga hāngda khalei katonga hi Varivarāli khangachee maleithura jiakha, na ina phāmeikap kaja mirinli maringlāklākmara. Varivarāli mangachee thura jiakha phāmeikap kaja mirinli maringlāklākmara. Varivarāli khangacheewui vang Jobna makaphā ot makasāna jiko. Rong? Ithum pastor bing eina tangda Varivarāli mangachee thura jiakha, ina khayon ot sāki kaji hi saknā kahai maleimana. Nana mangachee thura jiakha, khayon ot sāki kaji saknā kahai maleimana. Ringphāphā kajilala ringphai. Kha na ina ngachee kahai atam chitharan, Varivarā chili khayākashi eina nana yangkā kahai atam chitharan chili, nana Varivarāna maningkachāng ot sāki kaji hi, na iwui vang sakmeikap kaji akha ngasāngasaka. Leikashiyabing, phāmeikap kaja mirin akha ringki kaja atam chitharan chili, na ina Varivarāli leikashiya mi akha ngasārako. Job hi Jihudinao maningmana, Israelite nao maningmana. Kha khiwui vang eina ana chiyākha khamashung khangarong mi akha sāda ringshap khala kaja atam chitharan, awui simple Varivarāli leikashi china ali khamashung khangarong mi akha sāda ringkashapna jida. Ithumna Varivarāwui tuili khayang atam chitharan chili, "Anyone who does not love does not know God, because God is love." Yong? Varivarāwui ningkhamili hāngkahai thāda, yong? Varivarāwui ningkhamili hāngkahai thāda, leikashi hina mataimeikap ko. Varivarāli tongda leikashiya mi akha sāngasakngai. Nawuili leikashi zanghaira jiakha, nawuili Varivarā lei chithei. Nawuili leikashi mazangthura jiakha, nawuili Varivarā maleimana. Laga ithumna hāngda khalei, phāmeikap kaja mi akha, Varivarāli leikashiya mi akha, iwui vangla, shimkhurwui vangla, church wui vangla, society wui vangla kaja atam chitharan chili, Varivarāli leishida ngacheelaga kharinga mi akha china, phāmeikap kaja mibingwui vang, society wui vang, church wui vang, shimkhurwui vang ringkashapa mi akha ngasāra. Maningakha ithum maringrarmana. Maringrarmana. Vareshinao ithumbingwui vangva khamataiya center core kaja atam chitharan leikashi hi akha ko. Phāmeikap kaja mirin akha ringki kaja atam chitharan chili accident eina marāshoklākmana. Yong? Accident eina marāshoklākmana. Kha ithumna Varivarāli leikashi eina na ina hotkhanāwui lungli samphangki kajina. Samphangki kajina chi hāngngai ko. Varivarāli leikashiya mi avava ngasāngasakngai. Varivarāli leikashiya mi avava ngasāngasakngai. Ithumna Matthew li kapā atam chitharan chili, hakmeikap kaja ningkhami chiya, Varivarāli tongda leishilu, kala nawui khongnaibingli, na khalattali leikashi thāda leishilu da hānga. Yong? Na khalattali leikashi thāda leishilu da hānga. Jobna phāmeikap kaja mirin akha ringkashap kaji hi, ana leikashi chiwui vang naongarāli tāshungda awui phāmeikap kaja mirin akha sāda ring kajina. Ring kajina. Ana khamashung khangarong mi akha sāda kharing kaji hi, Varivarāli khangachee eina, Varivarāli leikashi eina, ana phāmeikap kaja awui shimkhurwui vang ringkashapna. Aja na ina Varivarāli leikashiya mi akha sālaga, Varivarāli kakahaowa mi akha sālaga, Varivarāli ningkachānga mi akha sālaga, Varivarā chili khangachee eina nana ringhaira jiakha, phāmeikap kajiya Varivarāna ringngasak khangaiya mirin chili ringra. Kala nawui kasā kachivali Varivarāna nayāng kapaiya ot mang nana sāshapra. Maningthura jiakha, ithum masārarmana, leikashiyabing. Ithum city hili okthuilaga, karan kha okthuira khipānakha mahāngrarmana. Hunnakha na ina hili langpheida, ithum hili ram kazata mi akha sāda city li okthuilaga, phāmeikap kaja mi akha chiya ngasāngasakngai ko. Ithum pastor sāda khalei ithumbingla phāmeikap kaja pastor akha sāngasaklaga ringngasakngai. Varivarāna iwui shimkhurli leishikhami, tāshungkhami chiwui vang ina seihā sāi. Varivarā, nana ili mayāmida ringngasakda khalei atam hiya, phāmeikap kaja iwui atam Varivarā nawui vang mingai kaji iwui seihā langsai. Ina ishi Bible lila hānga, shilāk kahai atam karan kharam matheimana. Kha phāmeikap kaja mirin hiya ini Varivarāli misa kaji hi iniwui seihāna. Ithum katonga katamnao sāda khalei ala, church li otram kathang chonda khalei ala, avāva sāda khalei ala, ava sāda khalei ala, ot sāda khalei ithumbingla Varivarāli khangachee eina ngasoda, Varivarāna mida khalei atam hi, hunnakha atam hi phāmeikap kaja mirin akha ringlaga, Chennai li leida khalei mi katonga khawui vang na hi sokhami mi akha, a source of blessing akha ngasāngasakngai. Laga hi kachi eina rāra, na ina effort mamilākla marāshokmara, kha Varivarāli leikashi, Varivarāli khangachee chieina ngasolaga, na ina phāmeikap kaja mirin mishapki kajina. Ithumwui mirin, hunnakha ithum city hili ngasopamlaga, phāmeikap kaja mirin ringlaga, na iwui mirin eina Chennai li leida khalei ramnao kachungkhawui vang sokhami ngasāngasaksa kaji hi nathum saikorali chānsāngai kajina. Varewui sokhami nathum saikorali tāshungmiranu, ningshi.